Kaingatan, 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 balang penandit ibabie ke kekayu. Ban malyaring e la mabating karing kekong katandanan ding bage a atiu yung pagawa na ning Dios karing balang metung kekayu. Pakikuanan yu ikayu ngan ing makapanadsaran ko karing kekong katungkulan. Kabang atiu ing mesabing aldo karing balang bie yu, ngana umpisan yu na, ngana at gawan yu na ing sablang bage a pagawa na ning Dios karing balang metung. Ngening tinggap yu ring tungkulan yu arapan na ning Ginu, kapilan man e na makagulut ing ninuman. Uling deti tinggap yu la, pekitanggapan yu king arapan na ning Dios, matulid mu ing gawan yu la. Matulid mu king kekong tungkulan, ikong sabla, umpisan yu na. Ikong sabla, king kekong pamanggalo karing manamdaman, e ko sana malyaring manamdaman kapagalan karing mayap yung pamanyapat. Uling bisa kayu ampon ali, potang ing Dios ya ing magkalub kekayu. Ing sablang bage ngana a aduan yu, itapat yu la ding kekong pusu at ing Dios ibie nang alang kulang karing balang metung kekayu. Wa, mibabata ko pa pin karing atilung manamdaman. Luati yung mangabiasa king Dios alang masulit, potang aking pamisasan metung bayung gawan king uli da ring kekong tungkulan. At ing Dios pakatandanan yu, at ding talaturung daratang kekayu e ra ko kawangan. E ra ko lakuan magdili-dili karing pamanggalo yu karing kekong katungkulan. Anya ya ku, ulit-ulit aduan ku kekayu, e no sana maging balik-balik ding kakung amanu. Uling nganing ebanghelyo tatangalan ye ikong bibliatiko, ding parati nganang misasabianan, kaybat at pasyasan de ing kareli kung binye kekayu. Ban malyaring ikong sabla pagaralan yu la. Ban ikong sabla a ati yung makiramdam king lagyu ning kasalpantayanan. Sibul a malino, e tutuknang ing agus nang daratang kekayu, king uli da ring malating kapamintuan a ya tatangalan na ning Dios king pusu yu. Magparati sana ikong sabla ing mayap a pamakiramdam. Ban kanita ikayu ngan ing mangabiasa kayu, at e yu palungkutan ding kekong sarili, king mayap yung kapakayan king kekong kasalpantayanan. Deti lang ligud ampon binye ku kekayu king banal yung pamitipun. E yu kakalingwan ding kanakung batas a miyabie ibat king simula king kekong pamakiramdam. Ban deti banal yung pamitipun pagkalub kekayu ngang ati yung mekiram.